L'arvira dij tòch, ch'a ven squasi da dì Piemont Black Bloc. Tramentre ch'as ne sento ëd tante tinte e as ne conto mach ëd pì dòp tròpe pinte, jer l'àut a sàuta an sla carèa un monfren e a dis: Ciòir che cël piemontèis l'é nen. Fa tedia, tirinèis, o j'é franch nent ch'a l'é bon ëd surpassà nòst gran Monfrà, noi sima gent a part, as compara nent chi an sela è civalié cont in servent, an cole bande ansì vers l'ussident, tacchì spissat përfin me dij fransèis, për gionta e pì për fòj, noi sma ëd gajard, i sèi mach ij fërvaj dij savojard. Ma dlongh apress a tira un vent barbin e im ciamo chi ch'a peul essi col diav ch'a l'ha lassà la pòrta duverta, e bin, am ciapa dré un barbèt ch'a crija mia pàu. Aura ti 't vardes bin dë sté scoteme, mi vivo ant las valados, son pa pa ëd vojèit vilan urban, bon mach ai dann, bon mach ëd vënì sì 'n nòstes carton a dì-ne a noi coma as piavos bon ton. Da lì, monta a Ciomon, l'é pus Piemont, noi soma pì consient e pì struì, ij temp ëd limosneve a son finì. Òj mi, le còse as buto pròpi mal, ma mi pensava che ël primà ëd Turin a l'era na còsa giumai normal. Pen-a pensà parèj, më sgiaflo da Vërsèj. Për viàit i soma mach dij dëstressà, o mej, l'agiornament dël vòst pensé a l'é che, da già che cuivo 'l ris e i soma dij bandì ëd Piemont pì a est, i l'ero pèj ëd compagn ëd coj ëd Cambògia, e nòstra nòm sarìa Cambogianen. Antlora, turinèis, vardeve voi, che con doi ragg nucleari i dventi ëd poj. Parèj soma ruinà, l'hai mach pì dit, ma mi pensava pa ëd porté tant mal, mia ideja a l'era ch'a-i é un grand tra ij cit, përchè un capleu a peul cheuje ël potensial. Ma ëd noi ch'a ten nagòt, soma distant, pòd mia vess chì ëd Piemont tacà a Milan. Guardì ch'i soma stai mia tant cojon a vess provà in cità la costrussion dë col bel elegante ma cristeri, che adess i na tignoma vun për vun. Ma nissun al pensa ch'al sia un misteri che noi chì a soma dë Milan squas tucc. Òh mi, fin-a Noara l'é arvirasse, Turin l'é patanùa, l'ha 'l braje basse, diroma ch'a l'é mach na defajansa, ma la sità a perd pa soa amportansa. Ma specia, bel cri-cri cicolatin, e lassme dilo che ant la Biela 's pensa, tra cola gent ch'a l'ha perdù la passiensa, noi soma antrapreneur con voi e sensa, fin-a ij fèj i son strachi ëd Turin, ij vòsti órdo i duro da sèira a matin, l'é tant ch'i sèj pì gnun srëcc dël sovran, dapì vagnoma a fesse un neuv Masran. E già, përchè con 20 provinse e mesa as vagna tant, as viv an bon-a pas. Spartiom-se, mincadun con soa divisa, ben sur che l'ha jë stess ëd sòj bej strass. Niàter soma chì, virevi un pòch, noi soma svers, dësmentievi vòr nient, che a l'han dur vivi ël pòrtich mèter d'òch, tuti 'l vòti che ël turinèis l'é vnient. Noi soma an s'un confen, Lisòndria, Antòni, da sempre e për sempre l'é lombòrda, e ant ël nòm ëd Pagnofli, tre vintòni, j'amis ëd Borbarossa gnanca 's vòrda. Ma via, ma antlora andé un pò a col pais, guerné ancora l'amèr për na sicòria, ch'a l'é veja ëd milenni e pì dë stòria, më smija dabon na còsa da cagnis. Antlora i parlerìa d'un fèit recent, parloma ëd com i l'eve piane an bala tute 'l vòte che noi vnisìo d'an Coni e voi ëd Turin disìe: seurte dla stala, e n'àute titoloma ëd travondie, chërdive che ij fasson 's fan dë spërlor, i s-ciàire an vist che antant ancheuj son lèj, donche soma stèit d'antisipador. Uh bòja, venta ciamé n'avocat, përchè sta còsa a ven viaman pì bruta, i serv un ch'a dësbreuja un pò a bon pat e ch'a sa a grande linie coma as buta. E ciamlo st'avocat, parèj peui nièt e varden me ch'as rangia l'oncle Stèt, che voi ëd Turin i vorìe savèj tut con vòste frere ch'a fieiravan fum e ch'a postrave ël cel ëd cracia nèira, mentre për nòsti borgh nièt e sognaven n'avnir ëd gran progress californian, anté che travajar tra ij chip e l'èira. Va bin, adess më smija che sì as dëpassa disenda che Turin a lusca ij seugn, a l'é un bërgnif che mach vòst mal a veul e pen-a a va mej, lora o dà la cassa. Ma se te scorti, l'emmo de lagnase noiatri ascì che semmo piemonteixi, solo perché Ratasso, desgraçiou, à piggiou drento la granda Lusciòndria quarcun ch'o fussa da sa stessa parte e ch'o voteissa e o eleggeissa un vòto. Peccou che semmo delongo zeneixi, ascì se femmo quarche giandojòto. Va bin, almen sossì as peul cò scoté, i diso, a l'é pro ver che a Neuve i seve bastansa ligurin e donca i l'eve portà na prima istansa da penseje, ma j'àutri fingardon ch'as lagno, alò, a son dabon dij tòch ëd fricandò, ch'a ciamo për 900.000 castije un gòmito da set gramastie e crij. Se nò ansì t'èi di tòst, ma vòrdmi qui, la capital mancà dël Gran Piemont, dess ch'i s-ciàiro com'é ch'a va finì, am sa che l'é mej sté për pròpi cont. An tuti ij cas, më smija dë sotligné che quand che Ast a l'era na sità, Turin l'era un vilar dë s-ciapabòsch, che gnun a peul arnié costa vrità. L'hai dit tut daspërmì, bòja pluch. Anlora is meritoma pròpi nenta, ni ël vin pì bon, ni ël frèsch përfum dla menta, con ij polast scapà saroma ël gioch. Òh specia, cà ëd Turin, l'é nut finìa, a guenta ch'i pricoma su na còsa, an ciuma a la nòsta pica Valsesia, noi soma na valada bin spartìa, soma ni ëd Milan e ni ëd Piemont, a gh'é nissun ch'an peul gnì da noi a dì lò ch'i j'oma da fé o da strapaghé, butoma ël fil spinà, prové a passé. Quaj e dafé, se fin-a le pì cite e pì pasie valade aora as arviro contra na sità grisa ëd trigomiro, veul dì ch'a resta gnun che për le drite contra ëd Turin a sent che fòrte a svisco e pì àute, fa pensé da un rèid passà, quandi che un rè a valìa me mila vësco e un sol bajèt grivoé me mila armà. A-i é pa d'ancolpé s'ancheuj as conto 20 pass ëd veuid tra noi tuj piemontèis. Ël mond l'é lì ch'a riva e noi sì soma s-ciapà com ij quarèt ëd cicolata. Ël mond a angrufia, ël mond che sì a rubata, e mach al darè scond ës n'anvisroma dël temp campà ant le discussion dël pento su ëd chi ch'a sia la pì përdonta ëd pèis. Ma mentre ch'as discut minca na litra, as perd ël sens ëd lòn che ansema i foma, a-i é chi a meuir për gnente, chi për mitra, e noi coj ch'a meuiro për gnente i soma, përchè a l'é nen na càusa basta costa, che vive a costa, a costa ëd nen sparì. La vita a nòsta mòda a dev torna sorzì, la mòda ëd chi ch'a sia sorzì da sì.